Ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da tafa'anö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 663, Uhonogö Sibai Dödögu. Uhonogö sibai dödögu ba wamondrondrongo lima Yesu. Mangalulu ndra'odo föna ba gametahömö. Iada'a öbayoini Ehehau Yesu, dozigö mbanua samati khö. Ubokai dödögu khöu Yesu, nahia daroma li. Daroma limö, lö fatebulö. Menewi ma'ökhö ba si ogötö, lö samamalö. Aroma limö, si möi fangabölö. Utema'ö soroi ba dödö, nono ba wolo'ö. Tahonogö dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Lö tebulöbulö ma'andrö saohagölö tanö fönau Ama, wa'omasimö fororogöu wa'aurima irugi iada'e, me no tola ötehegö marugi mbaŵa si lima andre. Fa'ahakhö dödöu ba wa'aurima zamösana ndra'aga fefu da'ö. Iada'e, no so ndra'aga tanö fönau, no mahalö khöma wa'ahono dödö, no mahalö khöma wa'ahono mboto, ba we'amöi ba wamondrondrongo taroma limö. Me taroma limö andre ö'auri fanosoma, sanuturu lalama ba wangi'ila somasi ndra'ugö, ba solohe ndra'aga ba wanöndra fa'auri si lö aetu andrö. Andrö ma'andrö aine iagö dödöma fa'abölö si otarai Gehehamö andre ni'amoni'ö. Ena'ö taroma limö nibasoma ni'angerönusima ma'ökhö andre, sindruhundruhu tobali howuhowu ia ba wa'aurima zamösana ndra'aga. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma andre. Yaduhu. Ama, ina, talifusö fefu ni'omasi'ö ba di Zo'aya, taroma li Lowalangi ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre, tahalö moroi ba zura Sara Nga'ötö, faza 16, ngawua si 31 irugi zi 36. Sura Sara Nga'ötö faza 16, ngawua 31 irugi zi 36, imane khöda taroma li Lowalangi. Ya omuso dödö mbanua si yaŵa, ba ya owuawua dödö gulidanö, ba ya lamane niha baero, "No razo Yehowa." Ya mu'ugu'ugu nasi ba ösinia, ya ma'iki mbenua ba hadia ia fefu ba khönia, ba fefu döla geu sa'ae ba gatua, ba owuawua dödö föna Yehowa, so ia sa moroi sa ba wanguhuku ösi gulidanö. Mi'andrö saohagölö khö Yehowa, me no si sökhi tödö ia, me si lö aetu wa'ebua dödönia andrö. Ba mimane, "Tolo ndra'aga Lowalangi, ya'ugö zangorifi ya'aga, ba ozaragö ndra'aga, ba efa'öga ba danga niha baero, ena'ö ma'andrö saohagölö ba döimö andrö ni'amoni'ö, ba ena'ö masuno ndra'ugö ba wanuno ya'ugö andrö." Nisuno Yehowa Lowalangi ndraono Gizera'eli götögötö wa'ara. Ba lamane sato fefu, "Yaduhu," ba lasuno Yehowa. Si manö wombaso taroma li Lowalangi andre, u'owai ita fefu wa ya'ahowu. Salom. Ama ina talifusö fefu ni'omasi'ö ba di Zo'aya. Si lö mo'aetu fa tasuno Lowalangi, si no manolo ba mondrorogö fa'aurida ofeta iada'a. Heŵa'ae no ifasui ita, ba ihawui ita fa lö ahonohono dödö, fa'ata'u, fa'amangiwa dödö, ba tola manö göi fa'aetu dötönafö, börö höngöhöngö wökhö dungö korona si no teboloso ba zi sagörö ulidanö. Na uhese tödögu, so ösa göi zi no atage ba wangiagö omo, me no mu'olaini ginötö walukhatada iada'a. He na so wa'edöna dödö we'amöi ba nahia somasimasi ita, ba hiza, no iba'agö ita goigoi si no mufaehagö khöda boto zondrönia'ö, ena'ö böi dumanö wa'amofanö wa'adungö korona andre. Ba zalua da'a, ba ginötö teduhö dödöda wo'angeragö höngöhöngö dungö da'a, ba te lö dozi ita tatema'ö na so zanguma'ö khöda, ta'owuawua'ö manö dödö ba ginötö da'a. Ufaigi tödögu, so manö zofönu, so zo'uduni ya'ita, na tadönisi niha ena'ö mu'owuawua'ö dödö ba ngawalö zalua andre. Ba zi tambai da'ö, ato zowuawua tödö ba gotalua wa'abu dödö, börö dungö korona andre. Na ta'osisi'ö media sosial iada'a, i'otarai me so goigoi khö wamareta, mohalöŵö ba nomo, ba nomo iagö, ba tanö bö'önia, ha wa'oya niha si falukha fa'owuawua dödö. Ba oi zara latunö wa'owuawua dödöra andrö ba dunia maya. Si lö mangila mangehaogö kue mege, ba no onekhe wangehaogö ngawalö kue iada'a. Tatu owuawua dödö, börö me tola mu'amawa ba monönö nösi kofekofe. Ihötöi ato zonekhe manunö, ba tanö bö'önia nasa. Oi zara mutunö wa'owuawua dödö da'ö ba dunia maya, ba Facebook, ba faduhu dödöda, wa ato göi zi tefahowu'ö niha samaigi wuawua dödö si no tefa'ema ba dunia maya. Baero da'ö, awena göi oroma ba dunia maya andre, wa onekhe ndra fandrita awö zoröi omo ndra fandrita ba wanunö. Hana wa itörö tödöda da'a? Ba wame'e khöda fa'aboto ba dödö, wa sindruhunia, tebai manö iba'agö zi samösa niha, ba wangokhögö fa'owuawua dödö, heŵa'ae so ita ba ginötö wa'abasaki, heŵa'ae so ita ba ginötö andre ba wa'abu dödö. Ama ina talifusö fefu ni'omasi'ö ba di Zo'aya. Ma'ökhö andre, ba no tarugi migu nifotöi Yubilate. Eluahania, mi'owuawua'ö dödömi khö Yehowa, ya'ami dozi tanö. Tola tabaso da'ö ba zura zinunö numero 100 ngawuania si sara. Töi migu ma'ökhö andre, ba wamasugi ba dödöda ya'ita fefu niwöwöi Yehowa, ena'ö ta'owuawua'ö dödöda khö Yehowa, ba tafolakhömi Ia, me ha Ya'ia zinangea nisuno, ha Ya'ia zinangea tefolakhömi. Ginötö wa'arazo Dawido, oya wemöna zi falukha ia ba wasuwöta. Börö me fefu nifaluania, fatua lö ifalua, i'anofu li Yehowa. Ha börö wanolo sa Yehowa, falukha Dawido wemöna. Ba wa'arazo Dawido, no ifazökhi nose ba Yeruzalema. Nose nahia dawöla Lowalangi. Dawöla Lowalangi, ni'o'ou Lowalangi ba ndraono Gizera'eli ba wamazökhi ya'ia. Tola tafaigi ba zura 2 Moze, faza 25, ngawua 10 irugi zi 22. Dawöla Lowalangi andre tandra wa'omasi da'ö, ba fa lö faröi Yehowa ba wanuania. Tandra wa so Yehowa ba gotalua wanuania. Andrö me no te'efa'ö ira ba nudura, no te'ala ndrawa Wilisiti ba wasuwöta. Möi Dawido awö ndraono Gizera'eli sato, möi ira manga'i mangawuli dawöla Lowalangi si so ba nomo Gobedi Edomo, la'ohe mangawuli ba Yeruzalema. Faudu göi ba mbörö huhuo ma'ökhö andre. Hewisa Dawido si fao iraono Gizera'eli fefu, si ha'uga ribu niha, ahori omuso dödöra, lalau zinunö ba wa'owuawua dödöra khö Yehowa, me no la'ohe dawöla Lowalangi ba Yeruzalema. No itolo ba no irorogö ira Yehowa ba wolohe dawöla Lowalangi andrö ba Yeruzalema. Da'ö dania wa lalau zinunö, he ira matua, he ira alawe, la'andrö saohagölö khö Yehowa, lafoli biola nitika, biola nitika sebua, biola nitika side'ide. Labözi waritia, ba lafoli dorofe. La'ebua'ö döi Yehowa. Latulö'ö ngawalö nifalua Yehowa zahölihöli dödö. La'ombakha'ö wa'abölönia andrö. Laturiaigö wa no si lö faröi Yehowa ba wondrorogö dozi soi so'angaröfi li töinia andrö. Mendrua manö, ira enoni nibayoininia, lö itehe tefakao, lö itehe te'ailasi. Da'ö mböröta zinunö ni'anunöisi ba faza si 16 andre. Fa'owuawua dödö khö Yehowa, fangandrö saohagölö dödöra khö Yehowa, oroma wa Yehowa andrö Razo yaŵa Razo, same'e femöna. Yehowa si fa'awö khö Dawido. Na ta'osisi'ö daroma li Lowalangi andre. Ba ngawuania si 31 irugi zi 36. Oroma khöda ba da'ö, wa fefu mbanua si yaŵa, awö gulidanö, ahori omuso dödö, fao nasi ba ösinia. Mbenua, atua, fao ba wa'owuawua dödö, me no Razo Yehowa andrö. Oya ni'olowalangigö tou ba gulidanö andre. Hiza'i, ha Lowalangi Yehowa zatulö, da'ö Lowalangi. Si mane niŵa'önia ba ngawua si 31, no Razo Yehowa. No Razo Yehowa. Razo, eluahania, ya'ia zamöfö'ö fefu hadia ia. Raja, dia yang memberi kita keputusan. Ia sebagai hakim yang menentukan hukuman. Itulah tandanya ia sebagai raja. No Razo Yehowa. Taroma li Lowalangi andre, ihöndrögö ba wa'aurida ba ginötö andre. Wa Yesu Keriso Razo ba wa'auri. No i'alani gafökha, no i'alani wökhö, ba fefu hadia ia no i'alani, termasuk maut ba horö. No mudadao ia ba gambölö Nama ba zorugo. Andrö börö da'ö, da tafaduhusi tödö wa'aurida, awö gera'erada, ha khö Lowalangi, ha khö Yehowa. Ba fefu zinunö, awö wangandrö saohagölö dödö nifaluada, sindruhundruhu moroi ba dödö, tafa'ema khö Yehowa. Tenga ha asala noa, böi zi lö'ö, dali manö. Hiza'i, ya sindruhundruhu moroi ba dödöda. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya. Na tafaigi ngawuania si 34 irugi zi 35. Ba da'ö ifaduhu'ö khöda hewisa wa'asökhi dödö, hewisa wa'ebua dödö Lowalangi andre. Kasih setia Tuhan itu tidak pernah menghukum kita setimpal dengan dosa kita. Tenga sinangea la'omasi'ö ndraono Gizeraeli, börö wa'agabe'e högöra, si fatandro. Ba hiza'i, i'omasi'ö, ba i'o'awögö ira Lowalangi. Lowalangi si sökhi tödö ba sebua fa'omasi. Fa'omasinia da'ö, da'ö börö wa'amatenia. Ena'ö te'orifi fefu nösi gulidanö. Ena'ö te'orifi wa'aurida. Ha buala wa'ahakhö dödö Lowalangi wa tola auri ita. Ha börö wa'asökhi dödö, ha börö wa'omasi Lowalangi, andrö wa tola auri ita irugi iada'e. Ama ina talifusö fefu, ba ngawuania si 36. Ba da'ö iŵa'ö, na tabaso ba ngawuania si 36 andre, nisuno Yehowa, Lowalangi ndraono Gizeraeli götögötö wa'ara. Ba lamane sato fefu, yaduhu, ba lasuno Yehowa. Eluahania, iraono Gizeraeli, fefu mbanua, ulidanö, lasuno Yehowa. Niha si no te'efa'ö ba huku horö, si no la'orifi, niha si so Lowalangi, razo ba wa'aurinia, wajib melayani Tuhan. Wajib mempersembahkan yang terbaik kepada Tuhan. Wajib memberitakan kabar sukacita. Itulah sebabnya gereja melayani sampai sekarang ini. Ama ina talifusö fefu ni'omasi'ö ba döi Zo'aya, taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ifasugi ba dödöda, ba wanohugö fekoli ba ginötö falukha gabula dödö, ba zi sagörö ulidanö andre, böi awuwu ita. Böi are awuwu ita ba wa'owuawua dödö khö Yehowa, ena'ö ta'okhögö dödö satuatua ba wanörö lalada zamösana ita, me inötö si so ita iada'e, ba no inötö si lö sökhisökhi. Ta'aröu'ö ba wa'aurida wangalungalui manö olalöŵa nawöda. Taheta khöda gamuata wango'aya awöda. Mendrua manö sa'ae gamuata wango'aya töi Lowalangi andrö. Ama ina talifusö fefu ni'omasi'ö ba döi Zo'aya. Da ta'okhögö gamuata ba wanundreheni awöda, si tobali fangandrö saohagölö dödöda khö Lowalangi, ba wa'ebua wa'omasinia, me no Ihöli, ba me no I'efa'ö ita ba huku horö andrö. Femöna Yesu, ba no tobali femönada göi. Böi ya mamalömalö wangandrö saohagölö khö Lowalangi Ama nitemada khö-Nia. Böi mamalömalö ita ba wanuno Lowalangi Ama nitemada khö-Nia fefu ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya ifahowu'ö ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre. Imane khöda ba nitanö ba dödö. Tehalö moroi ba zura Sarangaoto, faza 16 ngawua si 31. Ya omuso dödö mbanua si yaŵa, ba ya owuawua dödö gulidanö, ba ya lamane niha baero, "No razo Yehowa." Tairongagö lida fao ita fefu, ya'ita mbanua Niha Keriso si so ba nomo zamösana. Endronga lida ba wanötöi nitanö ba dödö. Ya omuso dödö mbanua si yaŵa, ba ya owuawua dödö gulidanö, ba ya lamane niha baero, "No razo Yehowa." Ya itolo ita Lowalangi ba wa'omasinia, mangandrö ita fefu. Saohagölö daroma limö si no öfaehagö khöma ma'ökhö andre. Ma'andrö wa'abölö Geheha, ya da'ö zi lö tebulö, samasugi-sugi ba dödöma geluaha daroma limö andre, ba sangabölö'ö ya'aga göi, ba wolo'ö taroma limö andre ba lala wa'aurima si ero ma'ökhö, ena'ö lö olifu ndra'aga, wa'omasimö fa'ebua dödömö, ba ena'ö lö olifu ndra'aga ba wolohe ba wamalua fangandrö saohagölö tanö fönau. Saohagölö daroma limö ba döi Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma andre. Yaduhu. Manunö ita fefu No mafondrondrongo liu. No mafondro ndrongo liu, Lowalangi So'aya, tanö ba dödöma Ia, fa böi olifuga. Fahowu'ö Ia khöma, ena'ö ohahau dödöma fefu. Heta ba dödö zi lö sökhi, ma'o'ö niŵa'ö. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida ba wamaduhu'ö famatida ya'ita Niha Keriso föna Lowalangi. Muzizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema nina-Nia Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Fondrio Filato. Teforöfa Ia mate ba lako'o. No möi Ia ba mbanua niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae Ia möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö mangawuli Ia dania ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua mbanua ni'amoni'ö, fefu Niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 232 ayati 6. No somuso tödö ndra'o. Ama ina talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da ta'asiwaisi kebaktianda ba zi ma'ökhö andre, da tafasao wangandrö salahida khö Lowalangi, mu'andrö muzizio ita fefu ba nahiada zamösana ita. Mangandrö ita. He Ama khöma si so ba zorugo yaŵa. Lö tebulö-bulö khöu sa mafangawuli zumange ba fangandrö saohagölö dödöma. Fa'omasimö fanolosau ba wa'aurima, lö sulö ba zi otarai ndra'aga, ha fangandrö saohagölö zi tola ma'ohe tanö fönau. Ba madönadöna, ena'ö fasumangeta si no mafalua soroi dödöma ba nomoma zamösana ndra'aga, ya'aga banuamö, ya ötema'ö ba zorugo yaŵa, ya möi si tobali famolakhömi döimö andrö ni'amoni'ö. Aboto ba dödöma horö olalöŵa si no mafalua. Oya nifaluama si lö faudu ba zomasi ndra'ugö. He ba nawöma niha gulidanö mendrua manö tanö fönau. Ma'andrö, be aefa fefu horö andrö si no mafalua, ena'ö lö möi tobali ba'aba'a howuhowumö ba wa'aurima. Tandrösaigö khöma zokhomö andrö si no aduwa yaŵa ba döla röfa, ba wanasai fefu ngawalö horö olalöŵa si no mafalua, irege tobali ndra'aga sumange somuhua tanö fönau, irege tola ma'ohe tanö fönau liwe'ao dödöma ba wangandrö salahi ma'ökhö andre. He Ama khöma si so ba zorugo yaŵa. Mangandrö salahi ndra'aga khöu ma'ökhö andre. Salahi fefu mbanuamö Niha Keriso, mendrua manö ba zi sambua jemaat Madala andre khöma. Ba dangau mafaduhusi fefu wa'auri wongambatö mbanuamö Niha Keriso. Iraono si bohou ebua awö zatua. Ya'ugö zororogö, ya'ugö zokubaloi, ya'ugö zame'e kesehatan si sökhi, ya'ugö zame'e fa'owua-wua dödö ba wanörö ulidanö andre. Fefu ngawalö gabula dödö si falukha mbanuau ba ginötö andre, be'e mbörö dalingau So'aya. Fondrondrongo, ba amualagö khöra hadia ni'andrö'andröra si faudu ba zomasi ndra'ugö. Mangandrö ndra'aga salahi mbanuamö sofökhö ba ginötö andre. He si so ba rumah sakit, he si so ba nomo. Ya öfadöhö ira moroi ba wa'ahakhö dödöu. Ya öbe'e wa'abölö ba daludalu si no la'oguna'ö, si akan la'oguna'ö, ya möi tobali famadöhö fefu ngawalö wökhöra. Mangandrö göi ndra'aga ba ginötö andre, salahi mbanuamö Niha Keriso, si falukha fa'abu dödö, börö wolohi si falukha ira, börö wango'aya, ba tanö bö'önia So'aya ngawalö wa'abu dödö famakao fa'atosasa dödö mbanuau ba ginötö andre. Ena'ö ya'ugö zi fao awö salahira, ya'ugö zangasiwaisi fefu wa'abu dödö, ba ya'ugö zame'e tobali omusola dödö fefu wamakao si falukha ira ba ginötö andre. Si mane da'ö göi So'aya mangandrö ndra'aga, salahi fefu mbanuamö Niha Keriso, si so ba nahia omusola dödö ba ginötö andre, gofu hadia howuhowu si no öfalukha'ö ira. Nönö nasa khöra howuhowu ba zi otarai ndra'ugö, ba ena'ö göi böi la'olifugö ndra'ugö ba wangandrö saohagölö, ba ngawalö mbuala si no ö'amualagö khöra. Ena'ö fefu Ama ngawalö zi falukha mbanuamö ba ginötö andre, he fa'omuso dödö, he fa'omuso dödö, lö arai taya wa'owua-wua dödöra ba wamolakhömi ya'ugö. Si mane da'ö göi Ama mangandrö ndra'aga, salahi wasömbata mbanuau Niha Keriso, si no te'owuloi ba wamalua fasumangeta ma'ökhö andre. Tema'ö ba fahowu'ö fefu wasömbata mbanuamö, bali'ö tobali fasömbata somuhua, irege moroi ba wasömbata andre, tobali fanundreheni kegiatan pelayanan ba jemaat Madala khöma. Ba si no toröi ba danga dozi mbanuamö, ngawalö howuhowu ba zi otarai ndra'ugö. Be'e omuso dödöra ba wangoguna'ö. Ba li'ö tobali fa'owuawua dödöra ba wangoguna'ö gokhötamö andrö. Ba ena'ö öbokai harazaki mbanuamö. Ba we'amöira ba wangalui soguna khöra ba zi önö ngaluo mifönama andre. Ya'ugö zame'e howuhowu ba ngawalö gobayasö danga mbanuamö. Heŵa'ae no fabö'öbö'ö lala halöŵö, ba ena'ö fefu ama ngawalö zoguna bongi ma'ökhö ahori öbönökhi, lö hadöi so'amböta mbanuamö. Andrö faduhu dödöma Tua Yesu, fefu ndra'aga, ya'aga mbanuau ba ginötö andre, wa lö tebulö ndra'aga ba rororogöfö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Itörö tödöma ba wangandrö salahi zamatörö ndra'aga ma'ökhö andre. Samatörö ndra'aga ba famareta, samatörö ndra'aga ba agama. Ya öfahowu'ö fefu zamatörö ndra'aga, i'otarai mbanua sebua numalö ba mbanua sigideide. Be'e khöra watuatua, ba wombambaya lala halöŵö ba zi no faduhusi tödö ba khöra. Irege fefu hadia halöŵö nifaluara, ötehe mofozu ba molualua. Möi si tobali fangebua döi Nama ba zorugo yaŵa. Manötöna dödöma, fökhö dungö korona si no sa'ae teboloso ba zi sagörö ulidanö, ena'ö fa'omasimö fa'ahakhö dödömö, da'ö zotayaigö dungö wökhö andre tou ba gulidanö andre. Ena'ö tola falukha ndra'aga wa'omuso dödö ba wamalua lala halöŵöma bongi ma'ökhö, tola falukha ndra'aga wa'omuso dödö ba wowawaya lala halöŵö ba zi no ötou'ö ba dangama. Aro dödöma mamati ndra'aga, fa'omasi ba fa'abölö Zo'aya, da'ö sa zotayaigö fefu ngawalö gameta'uö si falukha ndra'aga ba ginötö andre. Saohagölö he Ama Lowalangima. Ya'e li we'ao dödö nifasaoma tanö fönau ma'ökhö andre, böi manö fatörö ia ba zomasi ndra'aga, ya alua ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma andre, ba si no mamaha'ö ndra'aga wangandrö khöu wanguma'ö, Endronga lida ba wangandrö Zo'aya. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi so sala khöma. Ba böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, ba efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Da tatohugö wekolida si fao fa'ohahau dödö, ya tobali ita sura Keriso samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurida si ero ma'ökhö, ba ta'andrö howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia, ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Manunö ita fefu Buku Zinunö numero 477, ngawuania si sara ba ngawuania si önö. Omusomuso dödö zamati. Omusomuso dödö zamati, me no aila tema mbuala, me no mamuala khöra Yesu, famalali niera'era. Ya'ahowu fefu. Shalom.